السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا، وارزقنا رزقا واسعا، ووفق لنا عملا صالحا ومقبولا، وتب علينا توبة نصوحا. أما بعد، untuk langkah nyang phôn-phôn that, mari keuh lé geutanyoe sama-sama memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mantong neubri kepada geutanyoe bersama kesehatan badan, kesehatan pikiran, dan tentunya kesempatan, sehingga geutanyoe dapat berhadir pada majlis nyang mulia nyoe, yaitu majlis Maulidir Rasul. Dan juga hana tuwoe salah dan salam, rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah telah membawa geutanyoe bersama dari gubuk jahiliyah menuju kepada istana yang Islamiyah. Dan salah dan salam sama-sama juga kita doakan agar Allah Ta'ala sampaikan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat beliau yang telah membantu perjuangan Rasulullah dari semenjak dakwah sir hingga dakwah terang-terangan. Dan juga salat dan salam sama-sama kita doakan agar Allah Ta'ala sampaikan kepada seluruh alim ulama, baik ulama mutakadimin, ulama mutaakhirin, ataupun ulama-ulama yang muktabar. Hana lôn peupanyang lé mukadimah, karena tapeugah haba pih seupôt inoe that. Nyoe ban mantong, nyoe barô peugah haba seupôt lôn. Biasa malam, beungoh, nyoe barô na undangan seupôt. Nyoe sebeuna jih han lôn tém nyoe kan. Cuma karena mengingat gurée-gurée lôn nyang undang kah, maka mau tidak mau payah lôn hadir. Nyang lôn tuan hormati, lôn tuan muliakan, gurée-gurée lôn tuan, alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, pimpinan majelis TPA, dan juga gurée-gurée lôn tuan di mana pun gurée-gurée berada. Selanjutnya nyang lôn tuan muliakan, lôn tuan hormati, Teungku Imum Gampông, Bapak Geuchik, ho Bapak Geuchik ka? Na Bapak Geuchik, ya? Kamoe akrab Bapak Geuchik. Selanjutnya, Tuha Peuet, Tuha Lapan, seluruh masyarakat, teristimewa kepada para hadirin dan para hadirat yang telah berhadir ke tempat yang berbahagia nyoe. Lagée lôn peugah saat nyoe, lôn tuan hadir keunoe tidak untuk memberikan manfaat, tapi hadir keunoe hanya untuk mengambil manfaat. Cuman lagée haba nyan, karena na permintaan dari gurée-gurée lôn tuan, dari aduen-aduen lôn tuan, dari keluarga lôn tuan, maka mau tidak mau payah lôn penuhi agar lôn rôh dalam perkataan Rasulullah, peue neukheun lé Rasulullah, "من أفضل الأعمال إدخال السرور على المؤمن." Sebahagian daripada amal terbaik adalah memberikan rasa kegembiraan, rasa kebahagiaan kepada sesama orang Islam. Dan nyoe lôn dang inoe untuk memberikan rasa kegembiraan nyan. Karena meunyoe jak bi tausiah, bi manfaat, bi iléumée, sebenar jih keu keluarga droe teuh. Ha, lôn ka lôn anggap lagée keluarga mandum inoe, walaupun ureuëng nyoe hana geuanggap lôn keluarga. Ya, tapi lôn sendiri ka lôn anggap keluarga. Keu bukti bajée saban, Pak. Ya, bajée nyang badi saban kamoe dua, ya, badi. Nyan keu bukti kamoe ka keluarga ureuëng gampông nyoe. Walau ureuëng gampông nyoe hana geuanggap lôn keluarga nyan, hom ilée. Jadi geuyue dang lôn inoe siat adalah untuk menyampaikan tausiah. Sebenarnya meunyoe tausiah nyan ka tiep malam Sabtu. Tiep malam Sabtu bak awai buleuen ataupun bak akhé buleuen na tausiah. Cuma sibeulom nyan lôn sebenarnya bangga lôn kalon. Nyan mulai lôn tamong dari idéh meunoe kon, meuhiah gampông sampai trok keudéh keunan-keunan lom. Lorong nyan, lorong nyan lom. Luar biasa emang ureuëng Dayah Tanoh. Nyoe pemuda-pemuda Dayah Tanoh luar biasa. Keu Maulid Nabi luar biasa, kompak that-that. Walau bak beuet hana deuh pih. Beuet malam Sabtu ka hék meuseutôt-seutôt. Ho ureuëng nyoe? Lôn kalon ramé, ureuëng nyoe hana habéh deuh lom. Nyoe teuk malam ramé lom, ya kah? Tapi watée beuet bék takheun nyang geuimu mah. Watée tabeuet teuh lhée boh sa pagai. Lhée boh sa. Nyan ramé that-that, peuet boh sa. Nyan ramé that-that. Nyan ka lôn ceuka-ceuka ndreuk meupadé geuh nyan ka ramé. Seubeuna jih hai kon, kon hanjeuet, nyoe ka luar biasa kompak hayeue that-that. Dan nyoe geubi pahala mandum deuh. Baik uroe nyoe nyang tem bantu deungon teunaga, nyang tem bantu deungon dana, nyang tem bantu ngon pikiran, nyang tem bantu deungon peundapat, deungon suara, mandum deuh meurumpok pahala. Peulom geutanyoe nyang sama-sama mengajak pada kebaikan, mandum deuh meurumpok pahala. Pakon meunan? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, surat An-Nisa ayat 85, peue neukheun lé Allah, "May yasyfa' syafa'atan hasanah." Siapa saja yang ikut ambil andil dalam kebaikan, yakun lahu nasibun minha, maka keu ureuëng nyoe juga akan ikut mendapatkan pahala kebaikan tersebut. Begitu juga sebaliknya, "Wa may yasyfa' syafa'atan sayyi'ah." Soe nyang ikut ambil andil dalam keburukan, soe nyang bantu keburukan, yakun lahu nasibun minha, yakun lahu kiflun minha, maka orang tersebut akan ikut menanggung dosa tersebut. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang ikut ambil andil, baik tenaga, pikiran, dana, ataupun deungon ucapan, taajak ureuëng laén keunoe, ataupun treuk malam, ataupun majlis maulid dan lain sebagai jih, maka geutanyoe akan mendapatkan pahala mandum, bahkan kecipratan pahala dari ureuëng nyang taajak lé geutanyoe. Peue lom neupeugah lé Rasulullah, "Man dalla ala khair, falahu ajru misli fa'il." Soe nyang tem tunyok kepada satu kebaikan, soe nyang tem bantu satu kebaikan, falahu ajru misli fa'il, maka keu ureuëng nyan akan ikut mendapatkan pahala yang sama neubi lé Allah, lagée pahala pelaku kebaikan. Para ulama juga neukheun, "Man tasabbaba bil khair khairun." Siapa saja yang memberikan ataupun membantu kebaikan, maka kebaikan pula baginya. "Wa man tasabbaba bisy syarr syarrun." Dan siapa yang membantu keburukan, maka keburukan pula baginya. Makanya aneuk muda ataupun kekompakan gampông nyoe, alhamdulillah. Karena kekompakan bak kebaikan, yaitu bak peugét perayaan Maulid yang luar biasa. Nyoe uroe akhirat meunyoe neueu lé Rasulullah hana keubanggaan laén tanyoe, kecuali singoh watée tapeudong ikeue Rasulullah, "Ya Allah, meunyoe neupeudong kamoe ikeue Rasulullah, kamoe hana salat tahajud kamoe, salat malam kamoe hana seubanding ngon salat Imam Ahmad bin Hambal." Nyan Imam Ahmad bin Hambal 300 rakaat tiep-tiep malam neupeubuet. "Ya Allah, meunyoe kamoe neuhadapkan ukeue Rasulullah, perjuangan kamoe, jihad kamoe tidak sebesar daripada jihadnya Khalid bin Walid. Ya Allah, meunyoe neuhadapkan kamoe ukeue Rasulullah, seudeukah kamoe hana lagée seudeukah daripada sahabat Rasulullah nyang paleng kaya, yaitu Abdurrahman bin Auf. Tapi kamoe, ya Allah, na tom pernah meupeugét Maulid deungon seunang hati, deungon keugeumbiraan, deungon keubanggaan, meupeugét Maulid untuk meupeurayeuk uroe lahé Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka nyan kheueh keubanggaan geutanyoe uroe nyoe nyang ingin tapeudeuh bak Rasulullah. Tapi jangan lupa, na keubanggaan laén nyang juga harus tapeudeuh bak Rasulullah, yaitu majlis taklim. Peue lom banyoe lôn duek-duek ngon Pak Geusyik, lôn duek-duek ngon gurée, peue lôn teungoh majlis taklim sibuleuen sigoe gai keu ureueng agam. Eh, Adi, man sibuleuen sigoe, bah lé sibuleuen sigoe gai hana trép. Sibuleuen sigoe nyan duek mulai poh teungoh kureueng biasa. Muwoe teungoh siblah, kah hana trép kah? Ho, hana trép, hana trép, Teungku. Hana trép kah? Hana trép, meunyoe sibuleuen sigoe dari teungoh kureueng teungoh siblah hana trép. Dan meunyoe ngon ureueng meu'en chip nyan siat agak nyan. Oh, main chip kah? Ha, nyan ureuëng main chip, siat gai. Peulom chip nyan na watée tertentu jih. Ya, suboh leuroh ndreuk kah? Ha, Maghrib leuroh koi beutinggai seumayang Maghrib, beutinggai seumayang suboh. Ha, meunan. Jadi nyan payah tapeuramé cit nyan. Na pakat kah? Hai paléng kureueng lheueh lôn peugah nyoe buleuen sa singoh tapeuramé. Kan bék ndreuk lheueh tapeugah hana memberi beukai. Ha, mari. Ha. Jadi lôn seubeuna jih hadir keunoe bahagia that-that. Bahagia dua boh alasan. Alasan keuphon bahagia karena nyoe majelis Maulid Rasul. Jadi lôn jak dari Samalanga ideh keunoe tidak lain dan tidak bukan tok gara-gara kebahagiaan lôn keu Maulid Rasul. Jadi Maulid Rasul nyoe jeuet, jeuet han? Ha? Nyoe ambek hana lé trép that peugah. Karena lôn peugah lôn takot hana peugah lé nuku malam treuk. Jadi Maulid Rasul siat kali peugah. Jadi jeuet han Maulid Rasul nyoe? Jeuet. Kok jai dalil-dalil yang menunjukkan Maulid Rasul nyoe jeuet. Dalil yang paling gét mantong lôn ucapkan. Sebenarnya na dalil lhée boh yang biasa lôn peugah. Tapi nyang lôn peugah saboh mantong. Putra dalil nyan Rasulullah. Nya Rasulullah, watée neukheun keu para sahabat, geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh neupuasa bak uroe Senin dan bak uroe Hameh?" Dan nyoe jeuet keu dalil mandum geutanyoe, watée na ureuëng peugah han jeuet, ha, inan tapeudeuh. Nyan na ureuëng tanyong, "Soe peugét Maulid phon that? Nabi hana geupeugét Maulid phon that." Hai, kiban hana geupeugét Maulid phon that? Nabi nyang justru phon that peugét Maulid. Nabi nyang justru phon that nyang ulang tahun droe geuh. Watée neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah," lam hadis riwayat Muslim, neukalon lam Sahih Muslim. Neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh neupuasa bak uroe Senin dan bak uroe Hameh?" Maka neujaweueb lé Rasulullah, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya." Bak uroe nyan lôn neupeulahé dan bak uroe nyan lôn neuteurimong wahyu nyang peurtama. Buka, ayo neutanyong pakon neupuasa uroe Senin. Neuseuôt, gara-gara lôn uroe nyan lahé. Nya kon? Kiban umi, ayo neutanyong. Pakon neupuasa uroe Se-, keu umi ngon abu, ngon ayah-ayah, ngon abang-abang ka biasa neupeugah ba. Nyoe lôn tanyong bak umi malam nyoe. Eh, malam nyoe. Kan biasa malam, Pak. Nyoe lôn tanyong bak umi-umi. Pakon neupuasa bak uroe Senin? Nyan peue teuma neuseuôt lé Rasulullah, "Karena bak uroe nyan lôn lahé dan bak uroe nyan lôn teurimong wahyu." Hana neuseuôt goe, lagée tateueng bak tameh goe. Kiban, umi? "Karena bak uroe nyan lôn lahé dan bak uroe nyan lôn teurimong wahyu yang peurtama." Jadi Rasulullah lahé bak uroe nyan, pakon puasa uroe Senin, gara-gara lôn lahé bak uroe nyan. Berarti Rasulullah neupeurayeuk uroe lahé droe deuh ngon puasa. Sehingga Imam As-Sayuti neucok hadis nyoe neuungkapkan bak para ulama, neuungkapkan bak geutanyoe mandum bahwasannya nyoe merupakan dalil yang paling gét tajadikan untuk bolehnya merayakan Maulid Nabi. Yang penting merayakannya beu dalam koridor ibadah. Karena saat nyoe puasa adalah ibadah. Maka merayakan Maulid Nabi ngon ibadah hana masalah. Contoh, bersedekah makanan. Nyan mau bersedekah makanan ibadah. Hai sedekah soe peugah kon ibadah. Kecuali baroe hanjeuet, nyan watée tapeugét rayakan Maulid Nabi, geupeuduek rapat lé pemuda. Ha, nyoe kali nyoe tarayakan Maulid Nabi, tapi bék nyang biasa-biasa. Bék tabri makanan keu fakir miskin, bék tasantuni aneuk yatim, bék tapeugét dakwah, bék tapeugét majelis ilmu. Bék meunan. Anti mainstream sigoe-goe meunyoe keu ayo. Tapeugét beubeda sigoe. Kiban tapeugét beubeda? Hai tapeugét lomba game chip. Meunan. Nyan merayakan Maulid Nabi ngon lomba game chip, nyan baroe salah. Bahkan ureuëng nyang peuulok-ulok ata nyan akan murtad. Maksud geude inoe, droeneuh neumayang-mayang inan bak warong. Hai pun beugét teungoh peurayek uroe lahé Nabi. Paih ta-eu, oh, imain game agoe. Berarti peugah peurayek uroe lahé Nabi ngon game chip seusandai jih. Nyan berarti murtad. Maka jih merayakan Maulid Nabi selama dalam koridor ibadah hana masalah. Peulom kesenangan leuen keudua nyoe merayakan deungon ibadah, yaitu tarayakan deungon sedekah makanan. Ya, sedekah makanan. Nyoe rata-rata rumoh na sedekah makanan mandum, mi kah? Na sedekah dana, sedekah makanan luar biasa. Berbicara tentang sedekah, nyoe aneuk yatim keuh jeuet peugah. Berbicara tentang sedekah, nah, sedekah na dua treuk. Na sedekah makanan, lagée inoe na saboh treuk sedekah dalam bentuk santunan anak yatim. Nyang keuh nyoe dua boh hal yang membuat lôn senang uroe nyoe. Nyang keudua meunangkan sedekah. Berbicara tentang sedekah, nyan meunyoe sedekah tajok sa geupeugah lé Nabi, geubalah. Geubalah padum, mi? Tujoh. Padum? 100. Oh, 10. Neujaweueb beuramé-ramé, bék sidroe nyoe. Ha, jok sa balah, balah 10 neupeugah Nabi. Nyan kon pura-pura. Dan bahkan yang paling kuat memegang ucapan nyoe adalah Rabi'ah Al-Adawiyah. Nyan Rabi'ah Al-Adawiyah na tan pernah neudeungoe hadis nyoe, kemudian neuamalkan dan sangat yakin dengan peue nyang neupeugah lé Rasulullah. Maka bak siuroe Rabi'ah Al-Adawiyah, gobnyan keudatangan dua droe ahli fuqaha. Padit droe nyoe, mi? Dua droe ahli fuqaha. Trok dua droe ahli fuqaha u rumoh, trok jamé u rumoh dua droe. Paih trok jamé u rumoh dua droe, maka nyang adat geutanyoe Pidie. Biasa tabeuet ie, tabeuet kueh. Maka Rabi'ah Adawiyah juga meunan, geubeuet ie, geubeuet kueh keu jamé nyan. Geujak u likot geujak peugöt ie. Ternyata paih geukalon bak rak, bék lé nyoe, takot treb that lôn peugah haba. Padum minét lôn peugah haba? Meugreb peue padum lé? Bak lôn sigoe-goe hana lôn teuheran. Nyoe ka lôn mak, mik ka dua lôn jan. Azan ju inoe, trok lôn azan lé lôn. Etna yo, Rabi'ah Al-Adawiyah. Jadi Rabi'ah Al-Adawiyah trok dua droe jamé. Lheueh trok dua droe jamé nyan, maka geujak u likot geujak peugöt ie. Paih geupeugöt ie, geukalon bak rak kueh meunyoe surah tanyoe tinggai kueh dua krek treuk, meunyoe surah tanyoe ruti nibis, tinggai ruti nibis dua krek. Ma ruti nibis dua krek, tajok keu jamé padit droe meunyoe ka jamé. Dua droe, kan meupidie that tanyoe kan meunyoe keu awak syedara. Meupidie that tanyoe kan. Dua krek ruti nibis tajok keu dua droe jamé, kriet that tanyoe teuntang. Maka iputa uleh Rabi'ah Adawiyah, nyoe lôn keuneuk investasi ngon Allah Taala. Geucok kueh nyan dua krek, geubuka pintoe likot rumoh, geuhôi ureuëng-ureuëng nyang kira-kira membutuhkan. Keunoe jak, geujok yue kueh nyan. Lam bayangan Rabi'ah Adawiyah, jok sa balah 10, jok dua balah 20. Ayo padit krek geujok lé Rabi'ah Adawiyah? Balah berarti? Kon 40, 20 balah. Ha, jok dua balah 20 cit. Ha. Jadi balah 20 lam bayangan Rabi'ah Adawiyah. Geutamong keulai u dalam, geucok ie meunoe kon, geujak ba keudeh ukeue jamé. Lheueh geupeuduek keunan ukeue jamé ie nyan, geukheun bak jamé. Lôn jak cok kueh keudeh lé u likot. Nyan dum yakin Rabi'ah Adawiyah. Hana treb. Geumeunan trok keu u likot, langsong na ureuëng thok-thok pintoe likot. Paih thok-thok pintoe geubuka lé Rabi'ah Adawiyah, ternyata na sidroe lamiet inan teungoh membawa sebuah keranjang, dalam keranjang na kueh. Neutanyong lé Rabi'ah Adawiyah, "Peue haba keunoe?" "Assalamualaikum," phon neukheun lé lamiet nyan. "Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan, selamat datang. Peue na kabar, peue na acara neujak keunoe?" Neukheun lé lamiet nyan, "Lôn jak keunoe, wahai Rabi'ah Adawiyah, lôn jak jok seudeukah kueh nyang geuyue jok lé said lôn, nyang geuyue jok lé tuan lôn." Teukeujot Rabi'ah Adawiyah, kok seucepat nyoe geubalah lé Allah? Tapi na pertanyaan nyang ekstrem bak Rabi'ah Adawiyah. Tapi bék lé, ya, kheun lé Rabi'ah Adawiyah. Padum krek nyoe. Karena meunurot kan jok sa balah 10, jok dua balah 20. Geutanyong padum krek kueh nyan. Saban that lagée kueh lôn, padum krek nyan. Geuseuôt lé lamiet nyan, 18. Oh, meunyoe 18 kan keunoe, mungken keu teutangga lôn nyang jok kueh sikrek lhée peuet-peuet. Kan dua krek. Ya, sikrek lhée peuet-peuet balah 18. Kan keunoe, kan keunoe, mungken keu teutangga lôn, ho jak ho, jak ho laén lé. Nyan, maka geubalek gisa lamiet nyan meunoe kon, geujak keumbali keudeh u keudè, geujak bloe kueh dua krek deungon teupaksa geusak lam keuranjang keulayi dua krek treuk, karena meunoe kon seubeuna jih 20 krek geujok lé tuan geuh nyan, cuma karena bara ueh na geupajoh geuh nyan meunoe kon dua krek. Maka deungon teupaksa geujak u keudè bloe laén dua krek, sak lam keuranjang, jak balek bak rumoh Rabi'ah Adawiyah. Paih trok keunan rumoh Rabi'ah Adawiyah, thok-thok pintoe lom, geubuka lé Rabi'ah Adawiyah, "Eh, ureuëng sat lom goe, peue na geurangan?" "Nyoe hai lé, haba kueh meunoe kon." "Ka 20?" "Oh, ka 20, tamong dalam." Nyan meunan, jok sa balah 10, jok dua balah 20. Tapi tanyoe bék lagée Rabi'ah Adawiyah that cit. Bék, rot meunoe meungoh na taseudeukah 10 ribée, ya. Rot malam, ataupun rot seupôt nyan na ureuëng jok amplop, datang ilée. Oh, bileh, bileh. Padum asoe amplop? Meunyoe 10 ribée berarti balah padum? Sireutôh, ha? Ha, padum asoe amplop? Ikurong plôh. Oh, meunyoe ka ikurong plôh kan keunoe, mungken keu teutangga lôn. Nyan hana reupok sapeue droeneuh. Karena droeneuh hana tingkat yakin neuh lagée Rabi'ah Adawiyah, kecuali ék tingkat yakin lagée Rabi'ah Adawiyah, nyan jeuet neupeugah meunan. Ya, miseue neuseudeukah 10 ribée meunoe meungoh. Nyan neuharab jeuet rot seupôt, 100 ribée rot seupôt. Ha, ataupun neuseudeukah 10 ribée. Ataupun neuseudeukah 100 ribée, maka balah sijuta. Jadi bék niat dayang ngon treuk, meunyoe droeneuh tidak seekstrem Rabi'ah Al-Adawiyah. Lihan berbicara masalah sedekah lom, lôn ingin lôn kutip beberapa limong boh tingkatan sedekah nyang na di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Dan limong boh tingkatan sedekah nyoe neuungkapkan lé Imam Sayuti. Na limong boh tingkatan. Nyang pertama, tingkatan sedekah terendah adalah tam sedekah keu ureuëng nyang sehat jasmani, nyan jok sa balah 10. Jadi ureuëng kaya, keu ureuëng kaya, ureuëng sehat jasmani, hana kekurangan sapeue secara fisik, tajok keu gobnyan, maka nyan jok sa balah 10. Nyang kedua, tingkatan sedekah kedua, nyang deungoe beugét, tingkatan sedekah kedua adalah tajok keu ureuëng buta nyang keunong musibah. Nyan jok sa balah 90. Padub ayo, jok sa balah 90. Nyang keulhée, tingkatan sedekah keulhée, jok sa balah 100. Keu soe tajok? Keu fakir miskin dan keu aneuëk yatim. Ha, keunoe, keunoe. Nyan jok sa kon balah 10 keu awak nyoe. Tapi jok sa balah 100. Keu fakir miskin, aneuëk yatim, keluarga. Dan nyang keupeuet, jok sa balah 900, yaitu tajok kepada keluarga teuh, tajok keu ureuëng chik teuh, yaitu keu yah teuh, keu mak teuh. Makai sigaga, ka adik hana peue. Duduk adik, duduk. Nampak ah? Ulit lé teungku ah. Ulit teungku ya. Eno duduk, duduk. Gendong teungku ya. Jadi jok sa balah 900 keu soe? Keu ureuëng chik. Keu mak teuh, keu yah teuh. Ha, inoe tanyoe kayém tatraktir ngon teuh tanyoe. Ha, kayém tatraktir kupi ngon teuh kah? Keu yah dua teuh tanyoe. Keu mak dua teuh. Tanyoe gét ingat teuh keu ulang tahun ngon, gét ingat teuh. Keu ulang tahun yah teuh, keu ulang tahun mak dua teuh. Ya, bék that peutrép inan. Takot na ureuëng mon teuh. Nyang keulimong terakhir, tingkatan pahala sedekah tertinggi, jok sa balah 100 ribée, jok sa balah 100 ribée, yaitu keu alim ulama. Jadi nyan nyang membuat lôn bahagia ureuëng. Poin kedua jih adalah sedekah saat nyoe. Nyan nyang membuat lôn bahagia. Berbicara tentang sedekah, peulom saat nyoe na lôn deungoe sedekah ataupun santunan anak yatim. Meunyoe menyantuni anak yatim, nyan Rasulullah, Allah Taala paling geuyue. Menyantuni anak yatim, Rasulullah ngon Allah Taala nyan paling geuperintahkan. Ka adik. Keunoe ya? Gendong lé teungku ya. Salah, sayang. Sayang. Nah. Jadi meunyoe menyantuni anak yatim, nyang paling geuyue. Nyang geuphon, firman Allah Taala lam Al-Quran. Peue neukheun lé Allah Taala lam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Adakah kalian tahu? Peue adik? Oh, deuh droe nah, oh, nanya nah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nyoe meutan deungoe mi kah? Meutan deungoe kah? Droeneuh hana neueu wateuh keunan kah? Ah, kan bék treuk ilong hék peugah haba nyoe hana soe deungoe. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Adakah kalian melihat orang-orang yang mendustai agama? Maka, soe ureuëng yang mendustai agama? Orang yang mendustai agama siapa? Adalah alladzi yad'ul yatim. Mereka adalah orang-orang yang menghardik anak yatim. Jadi, soe yang mendustai agama adalah orang-orang yang menghardik anak yatim. Maka, meunyoe tanyoe na anak yatim lam gampông tapi hana tem peureumeun, maka geutanyoe geuanggap ureuëng yang mendustai agama. Peulom inoe na aneuk yatim padum droe inoe lam gampông nyoe? Limong droe. Nyan limong droe payah tameukalon-kalon tanyoe. Nyoe lah hana maulid lagée nyoe, maka na santunan yatim, nyan hana maulid lagée nyoe, na santunan yatim. Maka santunan yatim taadakan maulid lagée nyoe peureulée that-that. Paléng kureueng awak nyoe na santunan aneuk ya. Walau santunan aneuk yatim nyan sithon sigoe. Ya kah? Tapi ada baik jih santunan anak yatim tersebut jangan dijadikan agenda tahunan, tapi jadikanlah agenda harian. Bék agenda tahunan, bék agenda bulanan, bék agenda mingguan. Tapi mari tapeugét santunan anak yatim nyan sebagai agenda harian geutanyoe. Tieb-tieb beungoh tasantuni anak yatim. Uroe nyoe po pihak nyoe nyang payah tayue atô Pak Geuchik meuseu. Nyoe rumoh nyoe singoh bantu aneuk yatim nyoe. Nyoe rumoh nyoe singoh bantu aneuk yatim nyoe. Nyoe rumoh nyoe singoh bantu aneuk yatim nyoe. Maka ka gét na maulid lagée nyoe. Tapi seubeunari walau maulid nyan hana geuyue peugét beu menyantuni aneuk yatim tok hana cit. Paléng kriet that tanyoe maulid nyan beu tapeugét ataupun kriet that tanyoe maulid nyan beu deungon salawat Nabi. Nyan ka kriet that tanyoe. Kriet that tanyoe maulid nyan geuyue kheun deungon salawat Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nyang ka kriet that nyoe. Meupeulom na penyantunan anak yatim lagée nyoe, luar biasa. Lagée neupeugah lé Allah Taala lam Quran bunoe kan, siapa orang yang mendustai agama, mereka adalah yang menghardik anak yatim. Lheueh han tatem bantu tadot lom aneuk yatim. Nyan adalah orang-orang yang geuanggap mendustai agama. Yang kedua, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis riwayat Muslim, peue neukheun lé Allah, lé Rasulullah, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Aku bersama orang yang mau membantu anak yatim bagaikan dua jari ini di dalam surga. Aku bersama orang yang membantu anak yatim bagaikan dua jari ini dalam surga. Berarti soe nyang ingin membantu anak yatim akan geubersamakan dengan Rasulullah lagée dua aneuk-aneuk jaroe nyoe lam syurga. Arti jih sangat dekat dengan Rasulullah. Iroh umi na hawa aneuk beusaja Rasulullah lam syurga. Nah, nak meuli dah tanya mak tameh lom. Hawa mi. Ha, kiban Abu, hawa teuh lam syurga Rasulullah. Ha, abu-abu geuseuôt. Ha, neuseuôt mi habéh lagée teuh mak tameh. Ha, hawa teuh lam syurga Rasulullah. Makanya Rasulullah neupeugah, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Aku bersama orang yang membantu anak yatim bagaikan dua jari ini di dalam surga. Kok to ngon Rasulullah lam syurga. Soe nyang tem bantu aneuk yatim. Kok to ngon Rasulullah lam syurga. Lôn peugah kisah satu. Deungoe mi. Kisah Muaz bin Jabal. Soe nyoe? Muaz bin, kisah nyoe na di dalam kitab Tuhfatut Tullab. Na di dalam kitab Tuhfatut Tullab. Muaz bin Jabal nyoe merupakan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau luar biasa kaya. Tapi bak siuroe beliau jatuh miskin. Gobnyan Muaz bin Jabal padahai teumasuk ureuëng kaya, walaupun mantong di bawah taraf Abdurrahman bin Auf. Tapi bak siuroe gobnyan jatuh miskin. Sehingga teudong utang cukup jai daripada Muaz bin Jabal. Sampai-sampai Rasulullah payah geucok harta Muaz bin Jabal geutheun. Han geubri pakek bak Muaz bin Jabal. Cok harta nyan peubloe dan geubayeue utang keupada mandum ureuëng po utang 5/7. Padub nyoe, 5/7. Nyan dum harta Muaz bin Jabal nyang na han sép lé keu bayeue utang nyan. Padahai gobnyan dari ureuëng kaya. Sehingga neuamanah lé Nabi bak Muaz bin Jabal, "Wahai Muaz bin Jabal, inoe gata tajak keudeh u Tarim mantong, tajak keudeh u Yaman mantong. Inoe di Hijaz hék bacut bak geumita raseuki. Jak keudeh u Yaman, ideh mita raseuki, insya Allah, Allah geubeurkahi umur droe keuh dan insya Allah akan geulunasi hutang droe." Maka beurangkat Muaz bin Jabal keudeh u Yaman. Bunoe kan Muaz bin Jabal adalah ureuëng paleng kaya, leubuet dudoe jatuh miskin dan bahkan teudong, kiban umi, teudong hutang. Keukayaan gobnyan ukuran jak bayeue utang han sép lé. Maka gobnyan beurangkat keudeh u Yaman untuk jak mita raseuki sesuai amanah Rasulullah han geubri woe-woe lé. Bahkan sampai-sampai Nabi ka meuninggai, Muaz bin Jabal hana geuwoe lé, karena geupatéh haba Nabi. Pakon hana geuwoe lé watée Nabi meuninggai? Gara-gara gobnyan di Yaman neuyue meuneutam inan sampai ék bayeue utang. Maya jeuet peurayaan. Pakon Muaz bin Jabal dari kaya raya, kemudian jatuh miskin, bahkan teudong utang, payah jak mita péng keudeh u Yaman, hase mita péng di kampung sendiri, yaitu daerah Hijaz. Jawabannya, gara-gara Muaz bin Jabal, gobnyan merupakan sidroe musi. Putra musi nyan, musi nyan bahasa kita. Meunyoe bahasa tanyoe adalah penerima wasiat. Muaz bin Jabal adalah penerima wasiat dari ayah-ayah daripada anak yatim. Jadi na ureuëng keuneuk meuninggai geuamanah, "Nyoe aneuëk lôn, lôn titép bak droeneuh, nyoe aneuëk lôn, lôn titép bak droeneuh, nyoe aneuëk lôn, lôn titép bak droeneuh." Maka Muaz bin Jabal geudidik aneuëk nyoe mandum. Watée Tuhan hana lé harta aneuëk nyoe, maka sebahagian besarnya geucok dari harta pribadi dan bahkan payah geujak mutang ho laén untuk geujak jok keu aneuëk yatim nyoe. Teudong utang rata sagoe Muaz bin Jabal gara-gara menyantuni anak yatim. Tapi tanyoe uroe nyoe, tanyoe hana payah teudong utang uroe nyoe. Tapi han tatem bantu cit anak yatim. Muaz bin Jabal sampai-sampai teudong utang, payah jak keudeh u Yaman, merelakan kekasihnya meninggal dunia tidak bisa dikunjungi, yaitu Nabi Muhammad. Hana geuwoe dari Yaman, geujak jenguk Rasulullah ka meuninggai, hana geuwoe lé Muaz bin Jabal. Tok gara-gara santunan aneuk yatim, tok gara-gara gobnyan bantu aneuk yatim dan mengorbankan harta sendiri. Tapi bayangkan tanyoe uroe nyoe. Nyang tanyoe uroe nyoe lheueh tabantu aneuk yatim, lagèe abah nyan. Meujan taeu inoe geuundang aneuk yatim u rumoh, ha, dari tetangga ataupun pat meusinan, dari Beurnun di taundang aneuk yatim keunoe, padahai teungoh jak beuet, ék moto ramé-ramé meusak-sak lam labi-labi, hanya untuk jak keunoe, tapi mobil pribadi inoe meuparkir. Adak meudeh meunyoe tasantuni aneuk yatim beugét, jak cok keudeh rumoh. Atawa tajak intat. Keucuali lam gampông lagèe nyoe, tahôi keunoe panggong nyan hana masalah. Nyoe hana, meunyan teubiet jiôh-jiôh. Nyan pih seudeukah hana le that pih. Watèe tabuka amplop, 50 ribèe agak keuneuk yatim, han sép meukoh-koh meutoe pih dari Beurnun. Maka dari nyan keuh santuni aneuk yatim adak baik jih dengan cara-cara terbaik juga lagèe Muaz bin Jabal payah mutang bak gob untuk geusantuni aneuk yatim. Nyang keulhèe terakhir. Nyang keulhèe terakhir adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Tibrani. Peue neukheun Rasulullah, "Man masaha ra'sal yatim la yamsih illa lillah, falahu min kulli sya'ratin tamurru yaduhu isyru hasanatin." Man masaha ra'sal yatim, siapa yang mengusap kepala anak yatim, dan mereka tidak mengusap kepala anak yatim kecuali illa la yamsi illa lillah, mereka tidak mengusap kecuali karena Allah, falahu, maka Allah akan membalas baginya daripada setiap helaian rambut anak tersebut yang dilalui oleh tangannya 10 kebaikan. Padub nyang geubalah? 10 kebaikan tiep helaian rambut dari aneuk nyang geuusap kepala lagèe nyan. Berarti makanya dalam penyantunan anak yatim geutanyoe geusunatkan cit usap kepala anak yatim. Tapi bèk geusu-geusu tok hana bisa pue. Oh, ulèe-ulèe anak yatim. Nyan ayo tapeugah hadih nyan si on ôk nyang lewat lé jaroe, maka neubalah 10 kebaikan. Rubek ni amita oh. Ni yatim nyang paling le ôk kon cit. Anreuk ni yatim nyang botak-botak ka han tem seudeukah kon cit. Jadi maksud Rasulullah putra, siapa yang akan menyantuni anak yatim, maka Allah akan membalas pahala baginya luar biasa. Nyang keuneuk peugah lé Rasulullah, sampai-sampai payah neupeugah meunyoe lewat lé jaroe tiep-tiep helaian ôk, min kulli sya'ratin tamurru yaduhu, tiep-tiep helaian ôk yang dilewati oleh tangannya akan dibalas dengan 10 kali balasan kebaikan. Nyan dum pahala geubalah lé Allah keu ureuëng nyang tem menyantuni anak yatim dan bahkan mendidik mereka, mengusap kepala mereka, dan juga mengajarkan mereka berkasih sayang dengan mereka. Makanya di dalam kitab Mukasyafatul Qulub, nyoe terakhir. Kemah, kalau bukan terakhir, nyoe bibit terakhir. Ini tinggal dah peugah haba, tinggal lé, magai hage anu mi. Magai payah tegur lom tiga-tiga, ada buat lagi anji, magai kode lilin ku imum tiga-tiga. Eh, kakau. Piôh lé kamoe. Di dalam kitab Mukasyafatul Qulub, kitab Mukasyafatul Qulub nyang karangan Imam Al-Ghazali. Nyoe meunyo hana yue piôh, payah laju-laju, bacut ingat, bacut meucukeh lom. Di dalam kitab Mukasyafatul Qulub na cerita saboh tentang bagaimana sidroe ureuëng nyang pendosa. Nyoe dengar beugét. Ha, peulom aneuk muda. Jadi dalam kitab Mukasyafatul Qulub, Imam Ghazali menceritakan sidroe pemuda yang ka berkeluarga udeb di nanggroe Basrah. Pat udeb, ayo mi? Nanggroe Basrah. Sidroe pemuda yang ka berkeluarga udeb di nanggroe Basrah. Buet pemuda nyoe tiep-tiep beungoh jieb khamar. Ya, buet lakoe nyoe tiep-tiep beungoh jieb khamar, peurumoh hék geunaseuhat. Bék lé mabök-mabök, sabé mabök. Tiep beungoh jieb khamar, malam mabök, beungoh mabök, mabök sabé. Sehingga icap lé ureuëng gampông, nyan ureuëng paléh lam gampông. Icap orang paling jahat. Bak siuroe, suami dari istri nyoe meninggai dunia, yang pemuda mabök-mabök bunoe kon, meninggai dunia. Watée meninggai dunia karena icap lé ureuëng gampông ngon ureuëng paléh hana soe seumayang. Sehingga peurumoh ngon payah geuba lakoe bak musala meusé surah inoe. Pura-pura rumoh idéh blah idéh blah. Gobnyan karena icap ureuëng paléh-paléh hana soe seumanoe, hana soe peukafan. Sehingga peurumoh bunoe kon payah seumanoe keudroe, payah peukafan keudroe. Untuk ba keunoe bak musalla agar na ureuëng seumayang geugotong kan, untuk ba bak musalla. Untuk ba bak teumpat kuburan, payah geugotong, payah geusewa ureuëng dua droe lé ureuëng inong bunoe kon. Nyan dum paléh gét nyan, hana soe jak tem seumayang. Sehingga watée bak kubu pih payah geusewa ureuëng. Nyan batée ka hana payah sewa ureuëng, kana aneuëk muda nyang kueh kuburan. Man gét-gét tanyoe ureuëng musibah. Tatem seudeukah, hai meunyoe hana geujok kamoe nyang kueh pih hana masalah. Maka lheueh nyan geujak intat dua droe peumuda, lé dua droe ureuëng bunoe kon nyang geusewa untuk bak peumakaman. Tiba trok bak peumakaman, maka han geubi seumayang ilée, han geubi tanom ilée. Treun sidroe ahli ibadah dari gunong. Treun ahli ibadah dari gunong. Geutreun ahli ibadah nyoe dari gunong, geujak seumayang. Maka dari dua droe peumuda nyoe geusaksikan ahli ibadah nyan ureuëng paleng taát nyan geujak seumayang manyét peundosa bunoe kon. Maka dua droe peumuda nyoe geujak ba beurita lam gampông. Ya, geujak ba beurita lam gampông, peue teupeu roh. Han, manyét sigamih bunoe kon nyang tacab lé tanyoe peundosa, peuminum khamar, ureuëng mabök-mabök, ureuëng paléh lam gampông, teunyata geujak seumayang lé ahli ibadah. Maka hireuen keu pakon, peue peunyeubab geujak tanyong, geujak ramé-ramé ureuëng nyoe geujak tanyong, "Wahai ahli ibadah, pakon jak seumayang manyét nyan padahai manyét nyan lam gampông nyoe ka geucab sibagai ureuëng brok?" Maka neusaôt lé ahli ibadah nyoe, "Ha, meunyoe droeneuh hireuen peue nyang dilakukan lé manyét nyoe seumasa udeb, ci tanyong bak istrinya." Maka ureuëng gampông geujak tanyong bak peurumoh, "Wahai peurumoh, ureuëng nyang ka meuninggai, pakon manyét nyoe geujak seumayang lé ahli ibadah nyan? Peue amalan yoh masa udeb na geupeubuet?" Neusaôt lé peurumoh, "Hana, mandum amalan brok, mandum mabök-mabök keudroe." Geuyue ingat-ingat lom, neuci ingat-ingat lom, keunabi na amalan teuhebat. Maka neusaôt lé peurumoh nyoe, "Na amalan lhée boh." Padub boh amalan? Lhée boh. Na amalan lhée boh nyang geulakukan yoh masa udeb manyét nyoe beureukan adak ngieng peumabök. Nyang pertama, nyang pertama gét nyan, meunyoe puléh dari mabök nyan tieb-tieb suboh geujak salat jamaah. Nyang pertama, meunyoe puléh dari mabök, tieb-tieb suboh sabé geumanoe, gantoe pakaian, rhah babah dan lain sebagainya jih, jak salat berjamaah. Salat suboh berjamaah. Bang kita pudek mau musala rayeuk-rayeuk oh. Nyoe kan rekan gara-gara rayeuk musala dit ureuëng. Tapi gara-gara dit ureuëng hi rayeuk musala. Ha, rayeuk musala beuh noh. Kan bèk treun peugah rayeuk musala nunggu meukai dua bosa pakai hana. Nyang dimno tu dayo peulom suboh tak pudek. Yang kedua, putra amalan nyan, yang kedua doa nyan ikhlaih. Ya Allah, lôn yakin droeneuh akan neupeuduek lôn lam neuraka. Tapi hana bantuan laén, nyan tieb malam neumeudoa lé ureuëng mabök nyoe. Hana bantuan laén lôn harab keucuali dari Droeneuh, ya Allah, untuk neupeuampon dosa-dosa lôn. Dan nyang keulhèe, amalan terbaik geuh nyan adalah neuucapkan lé seorang istri nyoe nyang hantom putôh neupeubuet lagèe nyan adalah menyantuni anak yatim tieb-tieb uroe dua droe beda-beda. Uroe nyoe na dua droe aneuk yatim nyang pajoh bu dari beungoh sampoe singoh beungoh lom. Singoh na aneuk yatim nyang pajoh bu dari beungoh sampoe singoh beungoh lom. Tieb-tieb uroe lhèe boh watèe makan minum dan juga raseuki geusantuni aneuk yatim tieb-tieb uroe dua droe hantom soh dari rumoh nyan. Nyan dum geuh hana aneuk droe soal jih. Tapi, aneuk yatim dua droe geuundang u rumoh, sampoe geuyue éh hinan, geulayani luar biasa, singoh beungoh lagèe nyan lom, sampoe geuyue éh hinan, geulayani luar biasa, dan watèe woe na geutitip seudeukah dan seterusnya. Maka neuseut lé istri nyan, maka teuceungang ureuëng gampông. Teunyata adak paléh ureuëng na nyang geupeubuet lagèe nyan nyang luar biasa, nyang hana geupeubuet lé gob, yaitu menyantuni anak yatim setiap hari dua orang bergantian. Maka hi kok jai, meunyoe tatem ceurita lom, kok jai. Nyoe na saboh treuk. Nyoe bit-bit terakhir piôh. Ya, nyoe bit-bit terakhir. Kalau jeum poh nam lé mulah, nyoe bit-bit terakhir mi. Na saboh treuk hadis riwayat Baihaqi. Lam hadis nyan, nyoe bit-bit terakhir piôh. Nyoe bit lôn tamah lom treuk, neuyue treun. Nyoe terakhir. Hadis riwayat Baihaqi. Jaa rajulun ila Rasulullah. Datang seorang laki-laki menuju Rasulullah. Neutanyong bak Rasulullah, yashuku kiswatal qalbi. Dia mengadu kepada Rasulullah tentang hatinya yang sangat keras. Maka neuseut lé Rasulullah, "Alam tuhibbu ayyulayyina qalbaka wa yudriku hajataka?" Adakah kamu cinta agar hatimu lembut dan akan tertunai semua hajatmu? Maka neuseut lé ureuëng agam nyoe, "Na'am ya Rasulullah, nyo ya Rasulullah." Maka neuseut lé Rasulullah, "Irham yatima wamsah rasaka, wamsah rasaha." Irham yatima wamsah ra'sahu. Kasihanilah anak yatim dan juga santuni mereka. Berarti cara terbaik untuk tapeuleumbuet até geutanyoe, cara terbaik untuk bisa hajat geutanyoe terabaikan, terpenuhi dari Allah Subhanahu wa Taala adalah kasihanilah anak yatim dan juga santuni anak yatim. Mungkin dengan lhèe boh dalil meunoe kan kaseb bagaimana pentingnya menyantuni anak yatim. Nyoe memang watèe singkat that. Nyoe lom baru 50 minit lom geuhaba. Dari poh 5, poh siteungoh 5, kureueng 5 lom geuhaba. Poh 6 lewat 15 ka. Engke cit hana cocok lah ya. Maka hana lôn tem meunoe kan. Hana lôn tem gara-gara han tem watèe lom geuhaba. Nyoe le mantong. Tem deungö lom. Han tem lé karena keumeuri. Jadi mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan nyoe bisa bermanfaat bagi kita bersama. Nyoe baru aneuk yatim, golom dalil maulid ka. Nyoe bit jadi lôn peugah lhèe boh dalil maulid nyoe ka, ka hana ada acara dia. Ka maghrib, Mak. Jadi mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan bisa bermanfaat bagi lôn pribadi, bagi kita mandum, aneuk-aneuk yatim inoe, dan bantu mandum. Nyoe lôn peureulèe lôn peuingat, lôn hadir keunoe, lôn dong inoe bukan bermaksud menggurui, menasihati, tapi lôn hadir inoe, lôn dong inoe untuk menasihati dan menggurui pribadi dan pikiran lôn sendiri. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Oh, na doa, Jo. Doa mati bacut. Ka maghrib dah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن العظيم صدورنا، ويسر به أمورنا، وعظم به أجورنا، وحسن به أخلاقنا، ووسع به أرزاقنا، ونور به قلوبنا وقبورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولمشايخنا ولمن أحسن علينا ولمن أوصانا ووصيناه بالدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hanya 'oh noe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Pat nyang na salah lôn tuan lakèe meu'ah. Terima kasih banyak atas perhatiannya, kehadirannya. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.